Anca noi gh'en bisogno de soldi, come tuti, per tirar avanti. Alora, purtropo anca noi doven far la reclam. Ò pensà ben, visto che se svizina Pasqua, de far na sponsorizazion anca noi, vedem se ne dà qualcosa. Comunque, tut parte da sta roba che ve fo veder. I denti de cagn. Pena tolti su, eh. Alora, i denti de cagn, intant i fa ben, nel senso che i te libera fora, miserie, stomeg, intestin, te fa, i costa poc, perché, insoma, te vai in campagna, dapertut. E dopo, gnente, cioè, en pel de asedo proprio, cioè, via, i è pronti. Alora, i casi i è doi, o ciapé su le vosse straze e né zo nele campagne a zercar sti denti de cagn, ma dové far prest, perché quando ven fora el fior, l'è za tardi. Alora, se no volé far do passi, se no volé proprio stracarve, el Farinel de Vignole, quel che va in giro col furgon, vende la fruta, el ve li porta a casa. Ghe fé en colpo de telefono, ghe disé: "Ah, me serve na tonelata", cioè, varda che con 10 robe de, cioè, capissi che roba che l'è, no? Cioè, na quindesina, dipende da quanti che sé in casa. Alora, ghe fé en colpo al Farinel, ghe disé: "M'à mandà Televignole." E lu ve li porta a casa. Ve domanderà sti, no so, 5 euro, per la benzina, per el gasolio. E no sté vardar su l'elenco telefonico Farinel, anca beli. Cioè, farme far ste figure. E, insoma, tiren avanti anca noi. Grazie, eh. Arrivederci.